Kaīls wisēimans. Teinū ast stawīda ausāina assanis, ausāina assanis. Be Kurkas kērdas etrapan ast spārts tāpjan, spārts tāpjan be spārts grazzu. Wissan ast ausāinan, geltāinan. Wissan ast spārts rikīwiskan, jā, perwaidinna si rikīwiskai wissan. Tūlan bārwis. Be subs wins ast ikāigi anōmāliskas, per tāpjan, ikāigi per tāpjan per stawīdan kērdas etrapan. Krūja lapāi, lapāi krūja, wētra dūmja. Ni spārts, spārts enimumni stawīda wētra. As dirēi en skūtjan, sta stawīds skūtis. Ausāins, assaniskas skūtis. Tenesse lapāi dribina be krūja. Pa skūtju stawīds ausāins tēpiks, ausāins tēpiks, spārts grazzu. Šis spārts labs wins ast ikāigi dajā. Mazzi būtwei dēiwas Kurkas dajā. Kāi mes mazzimai turītun spārts ilgan, ilgan āntran daggan, kawīdan teinū arwiskai turrimai, arwiskai turrimai stan āntranin daggan teinū. Adder jāu pa delli dēinans perwaidinna si būlai šis kērdas etrapas wangā, be wins jāu būlai etkūmps assaniskas, kāigi wisaddan būlai. As mēri, kāi stan wissan arwiskai seītan sen Kurkas endellinsan. Mazzi būtwei dīgi sen Ukapirmas endellinsan, beggi Ukapirms mazzi būtwei ast seītan sen Kurkas dēiwan. Teinū ast spārts brendu ka nika dēlatwei, ka nika segītun, beggi šis assaniskas wins ast stawīda aīnatingi meditācija. Be akkis kwāi tēr dirītun, dirītun bewāngiskai, bewāngiskai dirītun en stan grazzun swītan, kāigi wissan ast spārts skīstan teinū, ausāinan skīstan, be subba plattibi, subba plattibi ast stawīda, kawīda būlai tēr en assanin, tēr en assanis kērdas etrapan. Wa, tēt mazīngi stalītwei, stalītwei pastippan dēinan dirīntjai en stan skūtjan, be mērintjai ezze stawīdans pawīstins, ka teinū audāst si en swītu, en dabbai. Arwiskai nireālai enimumni kērdā. Wisēimans labban dēinan. Ērdiw.